Muy buenos días. Dawan yamni mai munbia. Mi nombre es Xiomara Ramos. Witin ai nina ba Xiomara Ramos. Esposa del pastor Juan Antonio Solano. Juan Antonio Solano maia maritka. Hoy quiero hablarles sobre la importancia de adorar a Dios. Naiwa ba witin aisaia want sa Dawan ra nahki mayunaia ba. Les voy a narrar un poco de mi vida cuando comencé a cantar. Witin ai rayaka ra takan ba wira wan aisaisa, lawana nahki aiwanaia kan ba, aiwani ba. Vine a Cristo a la edad de 4 años. Witin Jisas ra balan, witin ai manka brikan, 4 mani brikan taim. A mis 6 años canté la primera vez. Bara 6 mani brikan pas lawana ba aiwanan wisa. Y desde entonces Dios me ha bendecido. Bara Dawan mita witin ra ba blis munan kan wisa. Quiero decirles que tengo 47 años. Bara nanara mai wiaia want ba witin 47 mani alkan. Y puedo decirles que toda mi vida la he dedicado a la alabanza. Witin mai wiaia want ba witin ai wina ba mayunaia, Dawan ra mayunaia kau mayuni kan wisa. Siento que es el mejor momento para estar en la presencia del Señor. An kau bahara dimaia sa Dawan prisantka, Dawan spiritka yawan ra nahki yus wan muni ba. La Biblia dice Bara Baibil ra wisa. Que debemos alabar al Señor en todo tiempo. Yawan ra Dawan, Dawanka ra mayunaia pyu banira. En la alegría y en la tristeza. Lilia laka ra, sari laka ra bara kabia kuna mayuni ba. En la salud y en la enfermedad. Bara siknis nani tilara, solkam swapni taki kabia sin mayuni kaia. Aun cuando tienes miles de problemas, tienes que adorar. Man tausin satka trabil puram lui kabia sin kuna Dawankam ra mayuni kaia. Yo siento que cuando adoro al Señor, Él me respalda. Witin nu sa wisa Dawan ra mayuni kan taim Dawan nahki witin ra main kakaiki ba. Cuando adoro al Señor, cosas sobrenaturales suceden en nuestra vida. Bara wan Aisika ra mayuni kan taim nahki diara sat wan rayaka ra taki ba. Por eso yo les insto, amados hermanos, Bara nanara man mai wisa witin ba, muihki laikra nani. Adore al Señor. Wan Dawanka ra mayunma. En la madrugada. Ingwaia ra man. En el día. Bara yu ingni ra. En la noche. Bara tihmia ra. En todo tiempo. An man pyu banira. Dice la Biblia, Baibil ra wisa. Bendice al Señor. Dawankam ra blis muns. En todo tiempo. Pyu banira. Que su alabanza esté continuamente en nuestra boca. Man mayunankam ba pyu banira wan bila ra mayuni kabia. Gloria al Señor. Voy a cantarles una fracción de un canto que me identifica tanto, y es una canción que los ángeles cantan. Lawana kum aiwani mamrikaisa nahki satka insal nani aiwani kan bila ba. Dice así. Naku wisa. Aleluya. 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 Gloria al Señor. Aleluya. En este día me despido. Saludos, bendiciones. Bara naha awar ra witin mai aisisa, lamkula maikisa an blisin tara pali kabia wisa. Sigan adelante en el Señor, amados. Dawan nina bliki bas, ninam ra takaskpara kau kainam ra wama wisa.